Hatüo tenyih taowe yelakpe, hatüo taowe ngao weipu, Living by faith, ütinglakpu me ngohpu, hatüo yelakpe taowe, hatüo continue ne meng ngohnang. Hatüowa, taowe tenyih 26 she, hatüo yelakpe ngaonang. Tenyih taowe, hemi taowe iyangki, Hebrew chapter 11, hatüo verse 14 me wang iyangki, hüpoi tenyih taowa hatüo 15 to 17. Hebrew chapter 11 verses 15 to 17. Hatüo taowe yelakpe continue ne meng ngohnang. Hatüo teman-e verse by verse hatüo ngao peipu, jaiye peipu. Hatüo te leiwante hatüo me hongyipu shao me taowe hatüo iyangki. Hatüo Abraham, hatüo me i me lepyange ngaopu yaphan ja ngenang. Verse 15 me leiwante, iye ange tüohpu, hatüo kahtok, nokjing, yoi kahtok, yoi country, hatüo ange tüohpu, hatüopa nyoi, hatüo tei-e taowa, taote lei-e yilak, hipak i-o tüo shipu. Taopa hipak ümei-o iye tei tüoyange, hatüo mitnyoi me, taowa min ngoh she, lei-e yilak, hatüo hipak-o iye tüo shipu. Hüyangpoi iye taopa, iye ange tüoyangpoi, taopa kahtok te i lei-e yeyi. Hüyangpoi iye, tüo lei me shemei she i ngohlak jingne, hatüo wangdang kahtok, hatüo wangdang lipu, hatüo kahtok, yamme, yelakpe, taipu, hatüo jeng ipu ngenang. Hatüo te leiwante, hatüo me teman-e shenge yahpu, hatüo ngohyangki. Hatüo me, Abraham i phei hao, yatu shao mapu, shangshi, wangnyak, wengtu, hatüo mapu i phei haoyangki. Leppu ja me, i kemme taipu, hatüo i yonge i jing journey, hatüo yonge shangpu, hatüo yonge ütu ja ne ngohyangki, i phei. Hatüo i yasa me kemme taipu, tao shangpu tokte kaiye jam, i phei mapu wipalan haoyangki. Hüyange tao sha ne jam yeji, i kemme taiwante, shinyao yangle, nükna hanghe hapu, hatüo yatu shao, i phei haoyangki. Hüwante iye, leppu ja me, iye taowa ange tüohpu üpa nok, taopa nok, taopa nokjing, taopa kahtok, tao te ja yilak yang she, iye, taopa te lei-e yeyi. Iye ange tüohpu, hüyangpoi, i yelakpe kemme taipu, hatüo yaphan ja ngenang. Hatüo kaiye iye yelakpe, tüo lei me shemeipu, wangdang kahtok, shemeipupa taopa yamme taipu, hatüo jeng ipu ngenang. Hatüo kih-e, teman, hanghipa teman-e ange tüoyangki, teman-e hatüowa yemei sha hanghi iyangki, hüyange teman-e hatüo grace sha teman-e yahyangki, hatüo tokphei te woipu teman, yelakpe hatüo ülu, shelupupa me, hüyange yoiye hanghipa jingne, hanghi aohi te teman follow ne meng. Hatüo üpong tüo oklak jingne, taopa üpong tüowe, hüyange taopa üshep ngoi oklak jingne, teman hatüo nganglak yang, hatüo Abraham kih-e. I yelakpe hatüo mengpu jingne, hüyange hatüo wangdang Kahwange, i te, i jingne hatüo wangdang kahtok, i te hatüo teme tapu, hatüo jeng ipu ngenang. Hüyange hatüo kaiye, Abraham te, iye yonge Kahwang te ütinglakpu phei kemme taipu jingne, hatüo Kahwange, hatüolan-e, kahtalan-e ja she, iye hatüo ilak jingne, yewao she ipu ngenang. Hangjingne, hatüowa, kahtalan-e ja, hatüowa, taowe li yahpu she, hatüo ilak jingne, Kahwang i yewao. Hangjingne iye, hatüo Abraham yonge i wün jaipu jingne, kahta mapu ngohyangki, kahtoknyu me, hüyangpoi iye, hatüo Abraham li yahpu, yaphan ja ngenang. Hatüo iye, aope Abraham li yahyange, ite nyinge tampu, ite phapu mission, hatüo i fulfill ne meng okpu, taopa iye success ne mengpu yaphan, i taopa üshao ngoi okpu, hatüo jingne, hatüo Kahwange, i hatüo kahta ja she, yahlak jingne, hüyange ilak jingne, i me hatüo ningneipu yenang, hüyange yewaope, Kahwange, hatüowa, kahta ja she, yahpu, hatüo yaphan ja, teman-e hatüo nge oknang. Hatüo jeng te leiwante, aope hatüo Exodus chapter 3, verse 3 mepu wange, verse 6 te ngoiye leiwante, tüome Kahwang hatüo Moses phei ngaopu yaphan ja ngenang. Aope Exodus, woitei, üpong lüm, üleng lüm me wange, üne yelakpe lei taipu, üleng wok te ngoi lei taiyape. Tüowante aopa hatüo Sinai kahtang me, hatüo Moses phei Kahwang haopu yaphan ja ngenang. Hüyange ite nyikyange, iye mükkengipu, hatüo burning bush, tüome a ngaipu, hüyange tüopa a ha yeküm, hüyange tüopa a yonge ngohpu, hatüo yaphan ja, aope iye tüo te leyangki. Tüome a ngepu, hüyange tüome ngohpu, wünna, ma-a, hüyange tüopa, üte, ha-a yeshupe, tüome yelakpe a yonge ngohpu, tüopa nyoi ngepu jingne, yelakpe iye hatüo hanghe shi, hatüo üpong tüolak jingne yelakpe sho-o she winpu, hüwante Kahwange ite ngaopu, hatüo yaphan ja, nge oknang. Hatüo me peiye Kahwange ite iyangki, Mosa, Mosa she nyikyange, hatüo yelakpe iye remind ne mengpu yaphan ja ngenang. Verse 6 te hatüo inang. Then he said, I am the God of your father, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. At this, Moses hid his face because he was afraid to look at God. Hatüo ipu yaphan ja ngenang, Kahwange ite nyikyange, taowa Abraham Kahwang, Isaac Kahwang, hüyange Jacob Kahwang ja she. Aopa hatüo iyape, taowa nang jing ancestor, nang puhepalan, nang payimlan, hatüo Kahwang ja taowa, Abraham Kahwang, Isaac, Jacob Kahwang ja taowa she iwante, i nyamme, hüyange i shita lopu, hatüo ipu ngenang. He hide his face because he was afraid. Hatüo i Kahwang te nyampu jingne i hatüo i shita i pangyangki hüyange i hatüo Kahwang hatüo ite ipu yaphan ngenang. Hatüo me ite Kahwange ite directly ngaopu, taowa nang pajiyonglan, ancestor, hatüo Abraham Kahwang ja, hüyange Isaac Kahwang ja, Jacob Kahwang ja she remind ne mengpu Moses te, hatüo. Hüyange hatüo Hebrew 11 verse 15 me leiwante, hatüo me iye ngaopu yaphan ja taowa, hatüo kahtalan-e ja she taowa, hatüo yahlak jingne, ilak jingne, tao yewo she, hatüo Kahwange ipu yaphan ja, hatüo ngenang. Hatüo verse, aopa hatüo, verse 16, Hebrew chapter 11 verse 15 hatüo me, if they had been thinking of the country they had left, iman-e, ange tüopu hatüo iman kahtok, hatüo, hatüopa iman-e, hatüo te lei yilak jingne iman-e, hatüo hipak ke tüo shipu. Hüyangpoi iman hatüo te lei-e yeyipe, verse 16 te leiwante, instead, they were looking for a better country, heavenly one, hatüo wangdang ahngching lipu, hatüo shemeipupa, taopa yam me yelakpe taipu. Tüo jingne, therefore God is not ashamed to be called their God. Hangjingne, tüo jingne Kahwange i kahtalan she nyiklak jingne i yewo shipu ngenang. Therefore God is not ashamed to be called their God. Hatüo important hatüo ngenang. Hatüo kahta ja she ilak jingne hatüo Kahwange i yewope, iye yahyangki, liye yahyangki, hatüo Abraham. Hatüo jingne Moses te hatüo Kahwange yelakpe iyangki, taowa hatüo nang pajiyonglan, Abraham Kahwange ja, Isaac Kahwange ja, hüyange hatüo Jacob Kahwange ja she, iye yelakpe remind ne mengpu ngenang. Tüo jingne yoppalan ütam-e hatüo yopnang, Abraham, Isaac, Jacob Kahwang she teman-e yopnang. Hatüo ine shunang, hatüo ipu. Hangjingne iye liye yahpu üwangpa kahta. Hatüo Abraham, iha Isaac, hüyange tüopa iha Jacob. Hatüolan iye liye yahpu, hatüo pajiyonglan, hatüo Kahwange ja she, Kahwang i mu, hatüo Moses te, i hatüo ipu ngenang. Hangjingne hatüo Moses-e, aohi Kahwang, hatüo yeshingpu jingne, hatüo nange aohi shi she, hatüo tongwante, hatüo yaphan ja i iyangki. Hüyange hatüo iye taiwante, I heard my people crying. Hatüo ipu ngenang, hatüo Kahwange. Taowa jai teki kahtalan sapphe yongpu. Tüokhei me taowa iman jinlak. Hatüo jingne nang taowe shonnang she, hatüo ipu. Moses phei ngaopu, hatüo yaphan ja ngenang. Hatüo Abraham, Isaac, Jacob Kahwang, hatüo Kahwang she ilak, hatüolan Kahwange ja she ilak jingne, hatüo Kahwang i yewope, hüyange i yong mongyongpu phei, hatüo li yahpu. Hatüolan me ngaiye taipu kahtalan, ma-e yelakpa hatüo kahtoknyu ma te mengki. Hüyange teman-e jai peipu, aoyin ütinglakpu me ngoh yape, hatüolan-e Abraham nokli, hüyange Abraham i hayimlan she iyangki. Hatüo Abraham te leiwante, hatüo iye 100 years, wangpeng 100 ngoiye i, hatüo kahtoknyu me, hatüo ütinglakpu phei, hayimlan noi inangpu te, ya sa me keme, i ütinglakpu, i keme taipu yaphan ja ngenang. Hüyange hatüo Kahwang ngao me ipu-a, iye hatüo shemeipupa kahtok, wangdang ahngching lipu kahtok, hatüo yahlak jingne, tüopa ngoilak jingne, i yelakpe kemme taiyangki she ipu ngenang. Tüo jingne Kahwange i jingne hatüo nokjing, hatüopa kahtok i jingne hatüo lingpu, hüyange lipu yaphan ja. Hüyange iye yonge, iye hakyangki, hüyangpoi iye yinpa kahta ja ne i ngoh peipu yaphan ja ngenang. Iye yonge tüopa nyoimei stranger ne ngohyangki. Iye tüopa nyoi me iye yinpa kahta ja ne i yelakpe kemme ngohyangki. Hatüo kahtoknyu me yinpa kahtok she teman-e hatüo inang. Hatüo jingne ipu ngohnang, Kahwang ngao mu, hatüo Abraham-e i mu, mapu i-o hakyangki, i-o kahtok-e tüoyangki, i-o yonge i me lanshe hanghipa wongpong ne meng hatüo üshei i me ngohyangki. Hüyangpoi hatüo Kahwang ngao me ipa, iye yinpa ja liye, tüopa nyoi me ngohyangki she ipu ngenang. Hatüo te leiwante, hatüo kahtoknyu me, hakpalan ma ngohnang, longpalan ma ngohnang, shinge ngin me, yitoi yinanpe ma ngohnang, hüyangpoi hatüo kahtalan, aope teman, liya pei, hatüo nang me ngohpu, hatüo ja noi teman ya ao tai oklak yenang. Tüo jingne hatüo ange tüolak, hüyange moilan taine ngailak nyih ja, hatüo teman-e yinpa kahtok me teman nyoinang. Hüyangpoi hanghipa teman tailak, jinjin te ngohlak, tüopa nyoi, hatüo kante, tüopa me teman jin te ngohlak, tüopa nyoi, tüopa wangdang ahngching kahtok, hatüo lipu, hatüopa yam me Abraham taipu, hatüo ipu ngenang. Hatüo te ngoilak jingne, iye hatüo fulfill ne menglak jingne, tüopa nyoi te ngoi oklak jingne, iye tüopa kahtok yam me kemyangki. Hüyange hatüo kih-e, iye hatüo kahtoknyu me ngohwante, yinpa ja liye i ngoh peiyangki. Hatüo, hüyangpoi hatüo wangdang ahngching kahtok, hatüo te, tüopa jingne Kahwang yo tüopa linglak jingne iye mong me yahpu ngenang. Hüyange hatüo John chapter 14 te leiwante Jesu-o hatüo jeng iyangki. Hatüo John chapter 14 mo Jesu-a tao tainang numan jingne, hatüo mapu hatüo nok linglak jingne, nyoijing name nolak jingne tao tainang. Aopa hatüo linge shoya pei tao numan yah le yilak she iyangki. Hatüo Jesu-o hatüo iyangki. Yilakpa hatüo New Testament mo. Hangjingne hatüo teman tailak, tüopa nyoi te, aopa Jesu-e, hatüo Kahwange, hanghipa, teman jingne, wangdang ahngching kahtok, hatüo name no shoya pei, tüo te teman moilan tailak. Hüyangpoi tenyih nang teman ngohpu hatüo kahtok-a, hatüowa stranger, teman-e yinpa, teman moilan, hatüowa teman-e yinpa ja li ngohnang. Hatüo me nang hakkilungpu hatüowa, hatüowa meaning yenang. Tüo jingne, hatüo wangdang ahngching me, haklak jingne, wangdang ahngching me, yoi toinan, tüo me yolak jingne, teman-e hatüo me toi me linglak wongpong, hatüo inang. Hatüo jingne Abraham-e i yonge shangnyak-e, hatüo wün jaipu phei, yelakpe kemme taipu yaphan ja, hatüo teman-e hatüo jaiye oknang, hüyange nge oknang. Hüyange hatüo i me, hatüo lanshe Kahwange, ite lipu, ite promise ne mengpu, ite janpu phapu hatüo, nang te, nang jatei li ma tüopa, pa ne menge tamma keja she, ngao ahngpu hatüo, Abraham, i me hayim ja noi yenangpu te. I, hatüo Abraham me tüo te, üte hatüowa ngaole ipu yang she, i aopa hatüo me, i jing belief, i jing faith, hatüo lose ne mengkema, iye, hatüo yetüo ha shepu. Hüyange i jat i li ma ütai ha shepu. Hüyangpoi hatüo Isaac mu manpu. Hüyangpoi hatüo Isaac-o manpu. Jesu Kahwang-a Jesu-o man ngai. Hüyangpoi hatüo üsheiya Kahwange hatüowa i through me ngailak jingne hatüo lipu yaphan ja ngenang. Hatüo through Abraham me peipu Jesu Khrista ngohnang. Hatüo Isaac pulak jingne i wangpeng khoja ngoiye iye, ütinglak pong me kempu yaphan ja ngenang. Hüyange aopa hatüo Isaac pu-e, tüo me jalun ne taipu me Jesu ngaipu ngenang hatüo Jesu Khrista. Hatüo iman jatei li ma ngohpu, hüyangpoi through Jesus, teman-e hatüo Abraham nokli ne menge oknang. Meaning-a nange hatüo Jesu accept ne mengyangki, hüyange hatüo Jesu yahkema, nange hatüo Jesu te ütinglak kema, nang-o, teman-o hatüo Abraham nokli she ipu ngenang. Hatüo Abraham me ngaipulan-e i jatei li ne ngohyangki, hüyangpoi aopa hatüo Jesu pu üpa ya pei, hatüo me peiye teman yinmulan, yinmu kahtalan teman-o, mapu, mapu jatlan, hatüo Abraham nokli ne, Abraham jing seed, hatüo Abraham üli ja ne, teman-o, ta hatüo kahtoknyu me. Mapu teman hatüo ngaiye taipu yaphan ja, hatüo nge oknang. Hatüo Jesu Khrista, i through me teman mapu jatlan te Abraham nokli ne menge tamnang. Verse 17 te, Hebrew chapter 11 verse 17 me iwa. By faith, Abraham, when God tested him, offered Isaac as a sacrifice. He who had received the promise was about to sacrifice his one and only son. Hatüo me, hatüo verse 17 me ngao pa, Abraham i ütinglakpu phei, i te tokpu jingne phapu Isaac tolak jingne i wante i-a hatüo, i me hatüo ja shing ngohpu, i ha ja shing, the one and only son, hatüo i me ha ja hei ngohpu, hatüo phalak jingne i mong me yahpu, hatüo yaphan ja, hatüo i ngenang. Hatüo Abraham i te ngao ahngpu, ngao peipu, wangpeng khoja phei me i te, hatüo i taopu hayim, yelakpa hatüo burnt offering, hatüo sacrifice offering menglak jingne i wante, i ready ne mengpu khei. I hatüo te mong me yahpu khei. Hüyange i hatüo linglak jingne i tampu yaphan ja, hatüo ngenang. Hatüo teman-e Genesis chapter 22 verse 1 to 18 te ngoi leiwante hatüo, yong mei hatüo pungao hatüo ngelak. Hatüo kahta menghan üpong ta phei me nyi, üleng ja mepu, üleng tapan phei me tat, hatüo te ngoiye. Üleng pan me tat, hatüo te ngoiye, hatüo me teman-e, hatüo Abraham hüyange Isaac i, hatüo jang, yong mei ngelak. Hatüo me hangke hatüo Abraham-e i hatüo phalak jingne tampu. Hüyange hangke i hatüo mong me yahpu, hatüo yaphan, hatüo teman-e, hatüo yaphan ja nge oknang. Hangjingne aope hatüo Abraham i, i te hatüo topu yuyangki, hatüo Abraham i jang i ha Isaac, hatüowa burnt offering hatüo hanghe shishi ma, hatüowa toi ne ngailak, yoi ha toi ne ngailak hei, hüyange hatüowa a te jak ne ngailak, jak yange hatüowa lamshe kahtok ne menge, jak ke wünlak jingne, hatüo yu hei. Yoi hayim ja, toiyange hatüowa a ne, jak yange hatüowa kahtok ne menge, hatüo lamshe jak ke wünlak jingne, hatüo te mong me yahpu, hatüo te leiwante, hatüowa yongpu, hatüowa teman me, hatüo yo oklak yaphan ja ngenang. Hüyangpoi hatüowa Abraham me, yonge kenpu, i jing ja shing ngohpu i ha, hüyange hatüowa hangne, hatüo yupu shi Kahwange, hatüo te leiwante, hatüowa, hatüo ülapa lai me, hatüo Jesu Khrista i-a hatüo fulfill ne menglak jingne, hatüo ngoilak, hüyange hatüo fulfill ne menglak, hatüo te leppu ja ngenang. Hatüo Jesu-a Kahwang ya i te, hatüo hüko hüko i ha yahkei she ipu ne yeji. Kahwang yo, hatüo kahta te kenne tenang, kahta toi langlak, hüyange kahta hayim ja, hatüo jak topu phalak hatüowa, Kahwang yo yemong. Hüyangpoi hatüowa, i ha ja, i me ngohpu i ha, Jesu Khrista i, hatüo topu ne phalak, hatüo te leppu ne ngohyangki. Hatüo kih-e, hatüo Abraham-o, hatüo i ha topu phayangki she inang. Iye hatüo phalak jingne, iye langshe willing, iye mong me yahyangki, hüyange iye hatüo ready ne mengyangki. Taiyangki, hüyange hatüo toilak jingne temyangki. Hüyangpoi Kahwange i te ülaopa ke linge tampu yaphan ja nge oknang. Hüyangpoi hatüowa Jesu Khrista iye hatüowa fulfill ne mengpu yaphan ja ngenang. Hatüo Kahwang a i shaha ngohpu hatüo Jesu Khrista teman jingne peiyange, i hatüo üyin phapu, i sacrifice ne mengpu, i üyin toitopu phapu, i shaipu, hatüo te leppu ja hatüo ngohyangki. Hüyange hatüo te üyin ne ütinglak yape, hatüolan teman, hatüo Abraham nokli hatüo inang. Hatüo Abraham me ngaipu teman-o, hatüo Abraham hayimlan, Abraham ihu i hayimlan she tenyih teman-o, hatüo Jesu Khrista te ütinglakpalan teman te hatüo inang. Hüyange hatüo ilak jingne, hatüowa Abraham me ükongwange, Abraham me lingpu, hatüowa Jesu Khrista iye, hatüo fulfill ne mengpu, hatüo ütah te ngaipu, hatüo yaphan ja, hatüo teman-e nge oknang. Hatüo jingne, hatüo Abraham-o yonge i me ütinglakpu phei, i me ngohpu i ha ja shing, hatüo jak ke phalak jingne, yonge ha i me ningneipu yenang. Hatüo Kahwange üte phapu, Kahwange iye yupu, hatüo iye hatüo tepu yaphan ja ngenang. Kahwange nang mohimanyangki, Kahwange nang me ngohpu hatüo üshei iye yahtepu, hatüo kih-a, Job üyin te leiwante-o, Job-e i hatüo iyangki, Kahwange üte phayangki, Kahwange yahteyangki, hatüo iyangki. Hangjingne i ngohpu lanshe, hatüo liye ma-a yahtepu. I sheko-e ma-e ngaowante i hatüo ipu ngenang. Kahwange mohimanpu, hüyange Kahwange yahtepu, hüyange yelakpa hatüo Kahwange mohimanlak. Hatüo kih Abraham yo, hatüo i te phapu i ha ja shing, yelakpa hatüo taolak jingne, shangnyak-e, ütinglakpu phei kem me taiye, wangpeng khoja ngoiye, ngoh-a peiwante, tao phei me ne shi, taopu hayim, yelakpa hatüo jak ke tolak jingne iwante-o, hatüo i yonge mong me yahpu. Hatüo Kahwange phapu, hatüo Kahwange yahlak jingne she. Hatüo temetapu yaphan ja. Hatüo kih-e Khrista, hatüo Jesu Khrista teman jingne i wangdang ne mepu kahtok te peiyange, iye teman üyin jingne i toitopu phayangki, i shayangki, hatüolante aoyin ütinglak yapei, aoyin-e i te meng yapei, hatüolan tenyih teman-e hatüo Abraham nokli. Hüyange Abraham hu hayimlan she teman te nyikpu oklak, hüyange te nyiknang, hüyange hatüo tenyih teman ngohpu kahtok-e, yinpa kahtok me tenyih teman nyoinang, hatüo te inang stranger. Hatüo Abraham-o i hatüo yinpa ja li ngohpeiyangki. Hüyangpoi i hatüo wangdang kahtok jam me taipu, hatüo wangdang kahtok Jesu Khrista-o hatüo iyangki John chapter 14 me. Tao numan jingne hatüo nok hüyange tüopa kahtok, tüopa nyoijing name nolak jingne, teme talak jingne tao tainang. Hüyange tüopa aope teme shoyapei, tao numan yahlak jingne tao te ilak she. Hatüo ipu, tüo kante teman tenyih hatüo Jesu Khrista te ütinglakpalan, Abraham noklilan, hatüolan moilan tüopa wangdang kahtok me moilan nyoilak, hüyange tüopa te teman tailak. Tenyih nang ngohpu, hüyange teman ngohpu, hatüowa yinpa kahtok ja. Hüyange tüo me teman yonge, ye oklak jingne, yoi nanglak jingne sha, tüo te petwante teman üyin yeshakpe, teman üyin ma-a tailak hei me, teman-e yelakpe hatüo Kahwang, hatüo te i te pupei toimei linglak jingne, tüopa wangdang kahtok me teman-o nokjing yahlak jingne moilan ngangha-o she, shokno-a Kahwang ngao jaine tamnang. Üyin jayangki yelakpe moilante Kahwang ngao yelakpe moimanpa. Thank you.